በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክአ አቡነ ሰላማ ከሣቴ ብርሃን። ሥሉስ ቅዱስ ገብሩ ሰማያተ፣ ሥሉስ ቅዱስ ፈጠሩ መሬተ፣ ሥሉስ ቅዱስ አስተናበሩ እሎንተ፣ ሰላማ ክቡር ዕሪናሆሙ ከሠተ፣ ወበስመ እሉ ሠለስቱ ነሠተ ጣዖተ። ሰላም ለዝክረ ስምከ ዘጸሐፍዎ ሎቱ፣ ኀበ ዐምደ ወርቅ ጽሩይ አጻብዐ አምላክ ሠለስቱ፣ ዕጉሠ መከራ ሰላማ ከመ ኢዮብ ሃይማኖቱ፣ ወረዱ ለክብረ ሞቱ ሊቃናት ሰብዐቱ፣ አክሊላተ ነሢኦሙ ለሰርጐ ዝንቱ። ሰላም ለሥዕርተ ርእስከ ዘተሰርገወ አክሊለ፣ ሰላማ ልዑለ ክብር ዘኢተአምር በቀለ፣ ልብከ ሐረገ ወይን እንተ ይጸጊ ወንጌለ፣ ፈረየ ለኵሉ አእምሮ አስካለ፣ ዘጣዕሙ ያስተፌሥሕ አህባለ። ሰላም ለርእስከ ቅብአ ሃይማኖት ዘተቀብአ፣ ድላሌ ርእስከ ያስተዐጽብ ሰብአ፣ ብርሃነ ዓለም ሰላማ ዘከሠትከ ምስጢረ ኅቡአ፣ ረስየኒ ለአመትከ ስርየተ ጌጋይ መብልዐ፣ እስመ ኮንኩ ርኁበ ኃጥአ። ሰላም ለገጽከ ሐዋዝ ወልሑይ፣ ወብሩህ ከመ ፀሐይ፣ ሰርጐ ምድር ሰላማ ወሰርጐ ሰማይ፣ በደመ ክርስቶስ ዘሐጸብከ አልባሰ ኃጥአን ጌጋይ፣ ወእምሰረቅት ዐቀብከ ነፍሰ መዋቲ ንዋይ። ሰላም ለቀራንብቲከ እለ ኮና ክልኤ፣ በእደ ክርስቶስ ነሣኤ መድኃኒት ወቀርነ ጉባኤ፣ ሰላማ ኩነነ እለ ይጼውዐከ ረዳኤ፣ ወኩነነ መብልዐ ጽድቅ ወስቴ መድኃኒት ወጽዋዔ፣ እስመ አበ ረሰይናከ በብዙኅ ሱባዔ። ሰላም ለአዕይንቲከ እለ ተከሥታ ለነጽሮታ ወእለ ተፈጥራ በተፋቅሮ፣ ሰላማ ዜናዌ ጥበብ ወእግዚአ አእምሮ፣ በኢትዮጵያ ሰበከ ለእግዚአብሔር ምስጢሮ፣ ዕንባቆም ሎቱ ዘአንከረ ግብሮ። ሰላም ለአእዛኒከ አእዛነ መንፈስ እማንቱ፣ እለ ሰምዓ ደርገ ቃላተ ወንጌል ስድስቱ፣ ሰላማ ዮሐንስ ጸያሔ ፍኖት ለለዕለቱ፣ ተባሀለ በቃለ ዳዊት ተዓይነ ሰማይ ሎቱ፣ በቅድመ እግዚአብሔር ለጻድቅ ክቡር ሞቱ። ሰላም ለመላትሒከ ዘሠናይ ፍጥረቶን ወአዳም ላህዮን፣ መምህረ ሕግ ሰላማ ከመ ጳውሎስ ጥዑመ ልሳን፣ ትፍሥሕተ ተፈሥሐት ኢትዮጵያ በስብከትከ ብርሃን፣ ወበብርሃንከ ይሐውሩ ዕዉራን አብዳን። ሰላም ለአእናፊከ መዓዛ ስብሐት ዘአጼነዋ፣ እመንፈስ ቅዱስ ነዋ፣ ሰላማ ትኩስ ወረዳኤ እምፄዋ፣ አንፈርዐጸ በእንቲአከ ልበ ፍጡራን ጣዕዋ፣ ዘነጸረ መድኃኒተ ልምላሜ ዘሔዋ። ሰላም ለከናፍሪከ ከመ ሮማን ቀይሕ፣ ዘጸገየ ሥኑ ጽጌ ሃይማኖት ንጹሕ፣ ሰላማ ብሩህ ኮከበ ጽባሕ፣ ዘመራሕኮሙ ለሰብአ ሰገል በፍኖተ ወንጌል ጽዩሕ፣ ምርሐኒ ለአመትከ በምግባር ብዙኅ። ሰላም ለአፉከ ዘማዕጾሁ ትዕግሥት፣ ከመ ኢዮብ መፍቀሬ ምጽዋት፣ ዕቀበነ ወትረ ሰላማ ዳዊት፣ ወተሰምዐ ዜናከ በኢትዮጵያ ቅድስት፣ እስከ መናፍቃን ተሰዱ በዘዚአከ ትምህርት። ሰላም ለአስናኒከ ዘጽዕዳዌሆን ከመ በረድ፣ እለ ትኩላት እማንቱ ከመ ዐምድ፣ ሰላማ አብርሃም ተወካፌ ነግድ፣ ባሕቱ ሰበከ እንዘ ትብል በኢትዮጵያ ዐጸድ፣ ይድኅን ዘተጠምቀ ወዘአምነ በወልድ። ሰላም ለልሳንከ ዘኢያንተገ በተከብቶ፣ ስብሐቶ ለአብ ወወልድ አእኵቶ፣ ወለመንፈስ ቅዱስ ባርኮቶ ወቀድሶቶ፣ ሰላማ ምርሐኒ ለምግባረ ጽድቅ ፍኖቶ፣ ለእግዚአብሔር ስቡሕ ከመ እሑር ቤቶ። ሰላም ለቃልከ ዘጥዑም ዜናሁ፣ ዘያስተፌሥሕ ልበ መላእክት በበጊዜሁ፣ ሰላማ ሰሎሞን ዘሠናይ ማኅሌሁ፣ ተወከፈኒ በእዴሁ ወይስዐመኒ በአፉሁ፣ እስመ አበ ነፍስየ ወሥጋየ ረሰይኩ ኪያሁ። ሰላም ለእስትንፋስከ መንፈሰ ሕይወት ለኵሉ፣ ዘአስተንፈሰ እግዚአ ሰማያት ወላዕሉ፣ ሰባኬ ወንጌል ሰላማ ዕቀበነ በምሕረተ አምላክ ወሣህሉ፣ ከመ ኪያነ ኢያስሕቱነ ሰይጣናት ዘተሀጕሉ፣ እስመ አድኀንኮሙ ቅድመ እለ ኪያከ ተወከሉ። ሰላም ለጕርዔከ ዘቀንአ ደሙ፣ ለእግዚአብሔር ሕያው ዘሥሉስ ስሙ፣ ዘያጠልል አዕጽምተ እምብዝኀ ጣዕሙ፣ አድኅነነ ለአግብርቲከ ወለአርዳኢከ ለለጌሰሙ፣ ሰላማ ዘተኀረይከ ለቤዛ ዓለሙ። ሰላም ለክሳድከ ማዕተበ መስቀል ዘአሰረ፣ አዕናቈ ሥቃያት ቦቱ አምጣነ ተሰክዐ ምዕረ፣ ሰላማ ሕዝቅኤል ዘታስተዐጽብ ወትረ፣ ለቀደምት ወለደኃርት ትከውን መምህረ፣ ወታቀርብ ሥጋሁ ወደሞ ክቡረ። ሰላም ለመትከፍትከ አርዑተ ሃይማኖት ዘጾረ፣ ዝናመ አእምሮ አመ አጥለለ ምድረ፣ ሰላማ ሙሴ ዘውገ ኢያሱ ዘከብረ፣ ፀሐይ በኢትዮጵያ ለእመ አቀምከ ምዕረ፣ ትከፍሎሙ ለሕዝብከ ርስተ ጽድቅ ምስጢረ። ሰላም ለዘባንከ ዘዕሩቅ እምልብሰ ጌጋይ፣ በብዝኀ ቀኖና ሥቃይ፣ ሰላማ ኢሳይያስ ልዑለ ድምፀ ቃል ሠናይ፣ ተጽዕሉ በቃልከ አጋንንተ ሲኦል ወጌጋይ ወተቀደሰት ኢትዮጵያ በደመ ክርስቶስ ወማይ። ሰላም ለእንግድዓከ ዘለብሰ ሃይማኖተ ወዘጾረ ትዕግሥተ ሰላማ ብርሃን ዘአሰሰልከ ጽልመተ መካን ኢትዮጵያ ወለደት ሰብዐተ ወወላድ ምድረ ዳን ኢወለደት አሐተ። ሰላም ለሕፅንከ ዘረፈቀ ኀቤሁ መንፈስ ቅዱስ ለሊሁ ሰላማ ዘኮንከ ለእግዚአብሔር ሀብተ ሥጋሁ ዘጸውዐ ስመ ዚአከ ለለ መዋዕሉ ወወርኁ እምነ ኪዳንከ ጽኑዕ ይረክብ ተስፋሁ። ሰላም ለአእዳዊከ እለ አኀዛ ዕርፈ መስቀል ለሐሪሰ ገራህት ወንጌል ሰላማ ጳውሎስ ዘውገ ዮሐንስ ድንግል ተሰብረ በስብከትከ ልበ መናፍቃን ጻሕል ወበጸሎትከ ተሀጕለ ቤል። ሰላም ለመዛርዒከ እለ ጸንዓ ከመ እብን በመዋዕለ ፀር ሰይጣን ሰላማ ፀሐይ ለዕዉራነ ልብ ብርሃን ተመሰልከ ጰራቅሊጦስሃ መንጽሔ ርሱሓን አብዳን ወመጽንዒሆሙ አንተ ለድኩማን። ሰላም ለኵርናዕከ ኵርናዐ ክርስቶስ አምሳሊሁ ከመ አንበሳ ግሩም ዘይጥሕር በአፉሁ ሰላማ ተክለ ጽድቅ ለአርዘ ሊባኖስ አዕጹቂሁ ዕፀ ሃይማኖት ተሰመይከ ዘያፈሪ በበጊዜሁ ወበታሕቴከ ያጼልል አናግድ ዘበዝኁ። ሰላም ለእመትከ መስፈርተ ሥርናይ ሃይማኖት ለኵሉ ፍጥረት ሰላማ ባሕታዊ ምሉአ ብዙኅ ትምህርት ጾምከ በትሕትና መጠነ ብዙኅ ዓመታት ፈጺመከ በአርምሞ ጾመ አሐቲ ቅድስት። ሰላም ለእራኅከ እንተ ዘርአ ዘርአ ጽድቅ በገራህተ አእሩግ ወደቂቅ ሰባኬ ወንጌል ሰላማ ከመ ዮሐንስ መጥምቅ ወረደ ላዕሌከ ዝናበ አእምሮ ወጻሕቅ ወሐመልመሉ በጊዜሃ ምእመናን አዕጹቅ። ሰላም ለአጻብዒከ እለ ተግሃ ለጽሒፍ ምስጢረ አሚን በሰሌዳ መጽሐፍ ጽጌ አእምሮ ሰላማ ዘኢትትነገፍ አመ ጸንዐ መንፈሰ ዐውሎ መከራ ወሐፍ መዓረ ትምህርት እምአፉከ ያንጸፈጽፍ። ሰላም ለአጽፋረ እዴከ ዘንጻሬሆን ከመ ተቅዳ ወኅፁባት እሙንቱ በማየ ምግባር ጸዓዳ። ሰላማ አቡየ ተራድአኒ በጊዜ ፍዳ ወተወከፈኒ ለአመትከ በጊዜ ኮንኩ እንግዳ እምፍኖተ ምግባር ወሃይማኖት ዘርሕቁ እምዕዳ። ሰላም ለገቦከ መልበሰ ሐመልሚል ተክህኖ ዘለብሰ ውእቱ በጽንዐ አምላክ ተአሚኖ። ሰላማ እብለከ ናዛዜ ልብየ ሐዘኖ አሰስል እምላዕሌየ ለፀርየ ተስናኖ እስመ ረሰይኩከ ለሥጋየ ጸወኖ። ሰላም ለከርሥከ ጤግሮስ ባሕር ዘያሰጥም ኵሎ ባሕርየ አዳም ፍጡር ሰላማ ክረምት ዘታሐመለምል በምድር ተሰምዐ ድምፀ ንባብከ ዘእምእገሪሁ ምስጢር በዓል ይትፌሣሕ ወይትሐሠይ ግዩር። ሰላም እብል ለልበ ዚአከ ነያ ለዓለም ፀሐያ ሰላማ ማርቆስ ነቢይ ወሐዋርያ በዐጸዱ ተከልካሃ ለወይነ ጋዲ ኢትዮጵያ ወበማየ ጥበብ ሰቀይካሃ ለኵሉ አርአያ። ሰላም ለኵልያቲከ ዘፈተኖን አምላክ በኀልዮ ስብሐት ቡሩክ ሰላማ ትጉህ ዘትሰግድ በብርክ ዕቀበኒ ለአመትከ እምግባረ ሰይጣን ድሩክ ዘይፈቅድ ይትቃረነኒ በጽባሕ ወሠርክ። ሰላም ለኅሊናከ ዘይኄሊ ትምህርተ ወዘይነሥት ጣዖታተ ሰላማ ሀበኒ ከመ እግዚእከ ምሕረተ። ምድርኒ ከመ ትሁብ ፍሬያተ መልአት ኢትዮጵያ በስብከትከ በረከተ። ሰላም ለአማዑቲከ በጌጋየ ፍጡር ወሙስና ዘሐዘነ በጾም ወቀኖና ሰላማ አቡየ ርኅሩኀ ልብ ወኅሊና ተወከፍ ለነፍስየ በምሕረትከ ፍና ወኢታርእየኒ መዓተ ሙስና ዘየኀጥእ ጥዒና። ሰላም ለንዋየ ውስጥከ ዘመልአ ጥበበ እግዚአብሔር ቦቱ እስመ ዘገበ ሰላማ ሰሎሞን እንተ ይምዕድ አሕዛበ ጥበብ ሐፀነቶ ወአልሀቀቶ ካዕበ እንዘ ይሴሰይ እምኔሃ አእምሮ ሐሊበ። ሰላም ለሕንብርትከ ማእከለ አካል ህልው በግብረ አምላክ ሕያው መቅድሐ ወንጌል ሰላማ ንጹሕ ማህው ሰትዩ በዘዚአከ ወይነ ሃይማኖት ፍትው እለ ተጋብኡ በቤትከ ምእመናን እደው። ሰላም ለሐቌከ ሰይፈ ሃይማኖት ዘቦ ውሉደ አዳም ያስተዐጽቦ ጠቢበ ጠቢባን ሰላማ መንፈስ ቅዱስ ዘአጥበቦ ይርድአነ ለአግብርቲከ እምብዙኅ ተመንድቦ ለእለ ኀቤሁ ጸራኅነ በቃለ የብቦ። ሰላም ለአቍያጺከ ጽኑዓን ከመ አዕማድ እለ ተከሎን በአሚን እግዚአብሔር ወልድ ካህነ ዓለም ሰላማ መምህረ ዓለም ዐጸድ ባርከኒ ለአመትከ ለኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን በሰፊሐ እድ እስመ አንተ አቡነ ወአነ ተልሚድ። ሰላም ለአብራኪከ እለ አብዝኃ ሰጊደ ወአምኃ በጊዜ አንግሃ። ሰላማ ኤልያስ ዘተለዓልከ ንጹሐ መልአ ውስተ ልብከ ዘእግዚአብሔር ፍሥሐ ለእመ ኃጥኣን ይድኅኑ በዘዚአከ ንስሐ። ሰላም ለአእጋሪከ እለ አንሶሰዋ በኢየሩሳሌም ዘተሰቅለ ቦቱ መድኃኔ ዓለም ሰላማ ብፁዕ ዘንብረትከ ገዳም አንብረኒ ለአመትከ ውስተ ሕፅነ አብርሃም ግሩም ኀበ አልቦ ደዌ ወአልቦ ሕማም። ሰላም ለሰኮናከ ዘኢያዕቀጾ ፈያታዊ ከመ አዕቀጾ ለኤሳው ያዕቆብ እስራኤላዊ መልአከ አድኅኖ ሰላማ ከመ ገብርኤል ብስራታዊ ለቅድስት ኢትዮጵያ ድንግለ ኢሳይያስ ዜናዊ ሰበከ ልደቶ ለአምላክ ሰማያዊ። ሰላም ለመከየድከ በሐዊረ ገነት ዘኢድኅካ በአንቀጸ ጌጋይ ተአካ ሰላማ ዋከይከ በትንሣኤ ክርስቶስ ዋካ ምድርኒ በሃይማኖትከ ዘአጥረይከ በደመ ክርስቶስ ተሐጺባ ትገብር ፋሲካ። ሰላም ለአጻብዒከ እለ ኢተዐቅፋ ደርገ በእብነ ሙስና በሊሕ ወበግበ ሀጉል ንሱገ አምሳለ ደመና ኀበ አምላኩ ዘዐርገ ማየ ባሕረ ጌጋየ ኃጥኣን ነትገ ድኅረ በዝኃ ዋዕየ ክብር ኀደገ። ሰላም ለአጽፋረ እግርከ ዘውገ ዐሠርቱ ኍላቌሆን ከመ ኍልቆ ዐሥር ኮነ ቃላተ ኦሪት ዘስን ሰላማ አሮን ምዑዘ ክህነት ከመ ዕጣን ተቀደሰት በስምከ ኢትዮጵያ መካን ወተቀብአት ቅብአ ሜሮን። ሰላም ለቆምከ ሐመልማለ ስብሐት ወክብር ዘሠረጸ ዝንቱ እምዕፀ ሊባኖስ ምስጢር ሰላማ አቡየ ዘጌዴዎን ጸምር ከመ ተከልከ ተክለ ሥሙር ስምዐ ጽድቅ ትኩን ለኩሉ ፍጡር። ሰላም ለመልክዕከ እደመ አደመ ወዘተኃረየ እስመ ኮነ ብርሃኑ ዘገጸ ፍጡራን አዋከየ መብረቀ ስብሐት ሰላማ ዘአጉየይከ ዋዕየ አኮኑ አጉየይከ ይብስተ ሐጋይ ጌጋየ ማሰነ ወጠፍአ በዝየ። ሰላም ለጸአተ ነፍስከ ዘወጽአት ሶቤሃ በጼና መዓዛ ሠናይ እምነ ንጹሕ ሥጋሃ እንግዳ ፈጣሪ ሰላማ ሶበ ኃለፍከ አሜሃ ተቀበሉከ መላእክት ወአብኡከ በፍሥሐ በኢየሩሳሌም ሰማያዊት ዘተሐንጸት ጽርሐ። ሰላም ለበድነ ሥጋከ ዘቅቡእ ቅብአ ቅዱስ እመኒ ተጠምቀ በማየ ዮርዳኖስ ዘፈረይከ ፍሬ ሕይወት ሰላማ ናርዶስ ይርድኡከ መጽኡ አርድእተ ኢየሱስ ክርስቶስ ስርየተ ኃጥኣን ነሢኦሙ በብዙኅ ተጽናስ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋከ ዘልብሰ ስንዱናት በክብር ወለልብሰ ገርዜን ዘእግዚአብሔር መምህረ ዓለም ሰላማ ከመ ጳውሎስ መምህር አመ ተፈልጠት ነፍስከ እምሥጋሃ በምዕር አዕረፉከ መላእክት በመካነ ምስጢር። ሰላም ለመቃብሪከ ለደብረ መድኃኒት በየማና እንተ የዐውዳ ላቲ መንፈሰ ሕይወት ደመና ከሣቴ ብርሃን ሰላማ ሰዳዴ ጽልመት ወሙስና ተሰርገወት መቃብሪከ ብርሃነ ብዙኅ ልዕልና ወተፈወሱ እምኔሃ ሕሙማን ዘቀርና። ኀለዩ ማኅሌተ በበዓልከ እለ ኪያከ ተወከሉ በስመ እግዚአብሔር አምላክ ንጉሠ ታሕቱ ወላዕሉ ወለእለ ጸውዑ ስምከ ለለመዋዕሉ እንዘ ይብሉ ስብሐተ ጸጋ ለሰላማ ይደሉ ወሀቦሙ ዐስበ ጽድቅ ለእሉ። አሜን። ኦ አምላከ አቡነ ሰላማ ዕቀበነ ወአድኅነነ መከራ ሥጋ ወነፍስ ሊተ ወለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ማኅበሬትነ ቅድስት ሥላሴ ለአማኝ ላሉ ውስተ መቅደስ ተጸራ ለሀገሪትነ ብሔረ አግዓዚት ለዓለመ ዓለም አሜን። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለዕለትነ ሀበነ ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አድኅነነ ወባልሐነ እምኩሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ክብር ወስብሐት ለዓለመ ዓለም አሜን። በሰላመ ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ኦ እግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል በኅሊናኪ ድንግል በሥጋኪ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ ቡርክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ተፈሥሒ ፍሥሕት ማርያም ምልእተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ ሰአሊ ወጸልዪ ምሕረተ ኀበ ፍቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ ተማኅፀነ ተማኅፀነ ኪዳንኪ አሜን።